Ta rece la Hama lao sekola. Mai ni. Hama. Bau da lao kaim sekola? La Hama ke na ne'e ndadi dou mpanga ka, ambin da ca'un lao sekola. Lao sekola re sekali seminggu, kone ede dula ulu wali, di ma ndadi au andou ke. Aina mboto tala. Lao, lao peso wekim, sempa nahu ke ba ngemo. Ba loan uru nahu, uru lalo pa weki ndaim re ni. Yuli, Yuli, oi Yuli, Yuli ngena ja ni. Ta lao sama e, nahu ne'e lao ou la Hama di ma lao sekola, ntoi da lao na sekola. Ta lao ou sama ni, mai ra kau ba ibu guru lao sekola sa'a ndou re. Wedi ba da teka na kelas la Hama da lao sekola ncau na re. Oe, ma lao kai? Mai ou nggomi ni. Sabua nahu da wara edi ro? Lao sekola ulu ra nggomi doho re, nahu pili loko, ka ne'e lu'u ese wa'u ku. Ala Ruma, na ore au ka alasan la Hama e. Na kacei ku dou iwe nahu, ambin ne'e lampa labo sia doho ma siwe re. Nahu ka loa ja pa lampa ndai ni, ti pori sia doho. Oe Hama. Iyo, Dae. Ne'e lao kai? Lao sekola ni. Kunci baju re. Tipu badem pala ita, Dae, ake ke gaya ana muda, gaya gaul. Hama. Tiwara ana sekola ma ndede. Ira Dae, wati loan eda sana mada rau. Ake ke gaya 2022, gaya ita doho ma ntoi pa kunci baju, Dae, ake wati pori. Zaman terbaru ake Dae, zaman mai bou. Kone ka gaya mada, Dae, mada kaloa di sekola ka. Da husu.